Siari serek serek ni bisingo chini o Ponchamnagar ni hapharo rwsamung mwsamung, hukumu mukumu bai lobjak, chini oro hukumu mukumu borok dopha ni wngwi luajijak. Tini o sanja o joto oro manjak phaijak, gwdwkma romwi nirok naisingjak. Kha kolok khe naising tongmani bagwi tini oro joto phai manjak phainairokno ani kha bai khuk bai nirokni thani o bisi kwtalni hambai tei bisi kwtalni chibai. Tini oro o pandano songsanai tei luajinai borokno belai belai khe hambai ma rwo. Tamni hwnkhe chini borok dophani kamung sumung, lukmung, takmung, hukumu mukumu bebak no chwng sal brwng brwng ni sak bai baksa, langma bai baksa kwthang khe chwng narwk manai. Aphru chini dopha tei chini sinimung, chini national identity, aphru joto ni slai kuchuk wngwi mano. Aboni bagwi tini oro songsanai rokno, obo hai borok dophani hukumu mukumu no, brwng brwng kami kami amchai amchai o, obo hai khe program narwkmani bagwi borok ni bagwi pal khe yapha khorop lainai. Yapha khorobwi borokno hambai rwlainai tini oro panda khainai rokno. Tini o jaga o phai manjak phaijak chini ang dais o achukjak. Chini kwbangma social activist o Tripura ha ni bagwi, pura entire Bharat ha ni bagwi, chini o sanskriti moi desh no, hukumu mukumu bai songsajak o dopha no, teibo bwskango unnoti twlangnani bagwi, tini chwng oro joto mojut. Aboni bagwi tini ni o hor kwchang kwchang, siari serek serek khe nirokni thani o phai tongmani jora o, tini o panda no manwi chwng joto no khatungjak. Tabo kok khe oro hai si. Tani bagwi chwng obo hai chini hukumu mukumu rokno twi panda ma khlai. Karon chwng sai mano, chini hukumu mukumu chini sal brwng brwng ni langmani lama. Chini hukumu mukumu chini sal brwng brwng ni langmani lama. O langmani lama no chwng jephru saknang yangnai, jephru chwng bono poknai, aphru no chini lama kwmanai. Aboni bagwi no ang puila oro ni o je manjanai audience rok no, nirokni thani o kaham nirokni bwkha bai baksa khlaigwi tini o hor no chwng luajilainai. Tini ni panda ni bumung tamo, chini audience rok joto sadi, tini ni panda ni bumung tma? Je manai sale, tini ni panda ni bumung kha yang nirok swijak nai di. Borok dopha, hukumu mukumu. Borok dopha. Tani bagwi borok dopha hwnjak? Kama kam borok, twima risa borok, tangma nok borok, chamasa borok, kamari borok. Sungma sudamwi borok, sikamuk borok, da borok, khaklo borok, abono hwno borok. Aboni bagwi chini je identity, borok dopha, o dopha ni bumung kha borok dopha, obo wngkha chini blood identity. Identity chini kaitham kaibrwi tongo. Kaisa identity wngkha khe constitutional identity. Constitutional identity o khe chwng tribal, as per Indian Constitution. Tei geographical identity wngkha khe o ha ni bumung Tipra ha, Tipra ha se, Tipra ha ni bwsa, Tiprasa. Abo khe geographical identity. Tei linguistic identity. Linguistic identity khe tamo chwng samani kok, kok borok. Borok ni kok, kok borok. Abo khe linguistic identity. Aboni bagwi o je borok dopha hwnmani, abo linguistic tei blood identity, abono borok dopha. Aboni bagwi tini ni o mukumu belai khe meaningful. Borok dopha ni hukumu mukumu. Borok dopha ni hukumu mukumu tamo. Jadu Kalija, Mamita, huk tangmani, goria msamani, aborok khe chini hukumu. O hukumu mukumu bai chini dopha sini jago. Nirok khe je phatar ni program rok, phatar ni panda rok je phrongo. Chini Tripura ha ni hukumu joto ni slai India o borom gwnang kok khlai phunuk jago. Abo tamo nirok sai jeba? Aswk khe chini o ha ni hukumu borom gwnang. Sara Bharat borso o joto no no khatong rogwi, joto ni thani khakchang rok manai, tei joto ni thani o kuchuk o borom manai. Bo hukumu sai jeba, chini o Tripura ha ni Hojagiri dance, Hojagiri hukumu. Obo hai khe Mamita hukumu. Omo je hai rok hukumu mukumu tangwi chagwi phaimani hoi khe chwng romwi phaimani hoi khe chini sinimung. Aboni bagwi no tini chini chwrai rok chini hukumu mukumu no twrwk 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 khlaiwi pogwi tongkha. Chini hakchalwi thangkha chini hukumu mukumu bai. Chwng jesa phano o globalization world o, o globalization world o dunia joto no kaisa se tabuk yak thusa hai se o global, o global world yak o kaisa hai se. Aro pura world ni dopha kok tongmung chamung joto no kaisa. Aro ni bisingo o borok dopha bo kaisa. Aboni bagwi global world o, o technology ni world o, a jaga o chwng kaisa jaga o chwng bo kaisa aro khopjak. Aro ni bisingo chini hukumu mukumu no chwng romwi tisagwi sinigwi kuchuk o tongnani bagwi no tini no panda. Aboni bagwi tini aro hukumu mukumu ni panda no twiwi chwng oro je manjaknai tei social media, media ni bisingtwi tini o Ponchanogo hai o chini borok dopha ni hukumu mukumu no songsanani bagwi saktharnai rok no paiphlaiya, paiphlaiya, paiphlaiya khe hambai ma rwo. Chini o hukumu ni bisingtwi chwng tma swrwngnai? Chini o hukumu ni bisingtwi swrwngnai, chini culture no chwng tisanani. Chini identity no teibo strengthen khainani, tei kwmai thangjak chini sanskriti culture no tei waisa revive khlainani, abo se tini ni main motto. Aboni bagwi chamung cha borok ni bisingo gudok chakhwi mosdeng hamjak sokjak pengjak, aborok chini hukumu mukumu. Tangmani bisingo bahaino, manwi khurui ni bisingo bahaino, langa pho, tising pho, gola pho, champai pho, kwbangma chwng manpai liya, aborok joto chini identity ni hukumu mukumu. Aborokno chwng kwthang mana rwknai. Jephru chini o hukumu mukumu rok kwmai thangnai, aphru chini identity bo kwmai thangnai. Aboni bagwi breng breng amchai amchai ono chwng o identity no teibo bwskang twlangnani bagwi obo hai panda khainani nango ma khailainai. O prithibi o, o world o kaisa kaisa jib no rokha khainani bagwi, world wide si bono safe security rwnani bagwi, kaisa kaisa yongsa khuksa no serano rokha khainani bagwi, o world ni raida o sijak tongo. World ni raida o se sijak tongo. Aboni bagwi dopha chikon dopha kisa kisa tongmung chamung hukumu mukumu rokno khatigwi songsanani bagwibo o hayung ha kotor ni world ni raida o tongo. Aboni bagwi abono songsanani bagwi, abono narwk tongnani bagwi sba saktharnai. O dopha no ma saktharnai. Aboni bagwi tini o dopha ni bisingo saktharnai tongmani bagwi no kusung kusung tini jora tei chwng o dopha hwnwi tei o hukumu mukumu hwnwi chwng tini manwi mano. Aboni bagwi tini haste ni lukurokno jotono koboknai tei jotono kha kaham yapharo bisi kwtalni tei phainai hangrai ni bwskang advance hangrai ni lai thangnai bisi kwtal Christmas ni tei 22 tarik o Bharat borsho o 22 tarik o kaisa uanama singsa o Bharat ha o chini kaisa hukumu mukumu ni aisa popo part je Ram Mondir 22 tarik o kwtal khe songsajaknani thang tongphimani abo Bharat ni culture oitijjo. Obo hai kheno chini o Tripura ha ni bo kaisa kaisa bosong ni culture oitijjo tongo. Aboni bai India wngkha integrity, o Bharat borso ongkha integrity. Oro joto kwbangma dopha ni kok, dopha ni borok bai kwthagwi o India. Aboni bagwi kaisa kaisa dopha ni boni culture, language, boni identity no safe security khainani sorkar ni jemon daitto, tei protekta jati ni borok ni nijoswo daitto tongo. Aboni bagwi no o daitto no twiwi no tini oroni juba somaj rok borok sak sak bachanani bagwi sakthar. Aboni bagwi tini o panda ni bisingtwi chwng chini hukumu mukumu no jephru romwi tongnai, kaham no chwng swrwngnai, hamya no chwng khibinai. Chini ta o society o tini o panda ni bisingtwi ang kobormani musugo. Chini borok dopha ni society o takhuk bai takhuk hamjak laimani, kwtha laimani, sal kaham din kaham o okra chakra no khurumlaimani, boromlaimani, cherai reno twi dulmani, hamjak laimani. Abo se chini society ni, chini dopha ni tongmung chamung sinimung. Phiya tini chwng nukjakha, o dopha o phekma manwi, drugs, jeta chwng English bai hwnkhe bono drugs hwnkhe joto sinigo. Chini kok borok wngkha kephek manwi, kephek manwi bai koboljak o somaj, kephek manwi bai koboljak o dopha, kephek manwi bai phemrokjak o jora. A kephek manwi ni yak ni yoknani bagwi joto buma bupha sakthar di, joto sikla somaj sakthar di, joto society ni intellectual person rok, society no je twi tongnai chieftain rok joto no ma saktharnai. Tani hwnkha khe, nini khoroksa bwsa jodi drugs chakha khe, bo noksu no kari no swlano joto no o hamya ni nokbar sio. Khoroksa borok ni nokhung o jodi drugs chagwi birman nang tongkha khe, boni pura entire boni somaj o boni birman no bo tamo khai solo rw. Aboni bagwi no o somaj drug bai koboljak somaj ni jora o chwng joto ni saktharma bai sudu police romwi romwi na khe simi no abo mwthangnai hai kok ya. Sorkar ni phasing twi abono saktharwi belai kheno bwskango thangwi tongo. Ang koboknai chini juba somaj no, tei chini somaj ni somajpoti, tei somaj ni joto social worker, tei all social ni entire chini hodani borok rok no, je chwng chini sikla somaj no thinang ni bagwi kwchwng tei kwplai khainai wngkha khe, kephek manwi ni mukti ma khainai. Aboni bagwi chwng bwkha o swmai ma tangnai. O bisi kwtal 2024 o chwng nok nogo, nok nogo kebini bwsa o kebini nukhungo khoroksa phano drug phaimaya tei drug romaya tei jotoni kha o kwplai khlai swmai ma tangnai. Chini society o nukjago, kaisa drug chagwi kephek wngwi tongkha khe, a nukhung simi no leprai tongo, ganda gandi rok tei abono chubachu khainani, othoba chubachu khaiwi bono nanani thang khe, ulta o guardian bo tei waisa bwkha nangjago. Obo hai khe kaisa ni kaisa chuba laigwi bono rokha khainani thangkhani o kwbangma chwng nugo, komjuri. Aboni bagwi khoroksani bwsa hamya wngkhe bo ani bwsa hamya wngma swk hwnwi uansugwi, chwng jotono khariyokma bai bono chwng ma chubanai tei o drug no mechenani bagwi, drug no mwthaknani bagwi bwkha kwrak bai khe chwng je drug chanai, drug phalnaino kwrak bai khe aboni samungno chwng ma khainai. Je jaga o drug phalnai hwnwi nirok khobor ma khe, drug phalmani jaga hwnwi nirok sai ma khe, drug phalnai borok hwnwi sai man kha khe, doubt khai kha khe, chini thani o information rw di, chwng abono mwthaknani bagwi joto pal khlaiwi ma sakthar lainai. Obo se bisi kwtalni poila nirokni kok kwcharmung. Number one. Number two, joto nok nukhungo chwng sak kaham ma tongnai. Sak kaham ma tongnai jotono o bisi kwtal 2024 wngkha Healthy India, Healthy Tripura. Chwng ma snamnai. Healthy tano ho, susaisto sak kaham tamno ho. Chwng rang ri ya je laiyo, samung humung khai laiyo. Phiyaba chini sak o bemar kwrwi khe kaham khe tongmai wngkha khe, o rang rini tongthokmung, a je mung tong kwchang mung sano kwrwi kwmai thango. Aboni bagwi o bisi kwtal 2024 o jotoni nok nukhungo chini sak kaham tongnani, drug mukti simi wngkhe wngya, bemar kwrwi khe tongnani bagwi bo jotono sakthar di. Aboni bagwi chamung, nungmung, tongmung, belai khe no chwng khalwi chana nangnai, khalwi tongna nangnai. Aphro ni nini sak kaham ayu kolok khlaiwi bwsa bwtwi nukhung no, nukhung ham kha hwnkhe somaj ham kha, somaj ham khe desh hamo. Aboni bagwi chwng khoroksa khoroksa joto ni kaisa desh ni sompod. O chwng khoroksa khoroksa joto no chwng desh ni sompod. Chwng o desh o chini aswk khe no mulyoban. Chwng khoroksa hamya wngma bai desh hamya wngwi mano. Chwng khoroksa kaham wngwi ma bai desh no kaham khai mano. Aboni bagwi o desh tei chwng abo kwrwngjak, abono chwng kaham khe tisanani bagwi chwng sak baithang ma saktharnai. Tei bini rokno saklai bwrabo. O hano, o dophano kuchuk tisanani bagwi, o bisi kwtalni kaisa nirokni tharigo kobokmung tongnai. Joto o Tipra hasteni lukurokno kobogo. Joto o hayung ha-o kaisa kaisa dopha kuchuk kagwi thangkha, kaisa kaisa dopha kwrwngwi thangkha. Khorok tisagwi swngcharni bwskango chukjak, rwngjak, kwrwng hwnwi sirijak mankha. Phiyaba chini o dopha tabuk bo chwng kusung kusung khai phainai o ha dopharok chwng joto jagao no yapri kebel kho. Aboni bagwi mungsa nukhungo biyal kwrwi khe tongnani bagwi government ni kwbangma hamari scheme, chini thani o kwbangma scheme lamani tongo. Phiyaba chwng sai manyani bagwi, lama mayani bagwi, guide kwrwi ronani bagwi, chwng aborokno hamari nai manyani bi, kwbangma hamari kwlai tongbo, chwng biyalo bikhra khangra khe ma tonglaijago. Aboni bagwi jotono kobogo o 2024 ni kaisa challenge wngnai, drug mukti somaj, saisto susaisto tongnani somaj, tei bikhra mukti, biyal kwrwi khe nogo chabaya nungbaya, kanbaya chunbaya khlaiwi gwnang khlai tonglainani bagwi jotono sakthar di, tei wngwi mano. Je imang no nirok, je kha-o songmani imang no nirok khainani musu khe o samung wngwi se ma thango. Aboni bagwi bwkha-o aswkno kok sadi, o 2024 o chwng twma khainai. Chini borokni naharmung belai kheno tong kosong, sosol, tongkha, chakha, paikha, hakhe yakho. Tini thukha hwnkhe khwna twma khainai, bisi kiphilwi thangkha, bisi phaiphikha, o bisi o ang twma khainai. Nirokni nukhungo, nirokni sakgo kaisa sak baithang bwkha bisingo kaisa decision mananai je o 2024 o ang ani bagwi, nukhungni bagwi, dophani bagwi, bwsa bwtwini bagwi ang obo di hai khainai, nini bwkha bisingo kaisa nwng ma sapnai. Tei o sapmani manwino borok thangwi manai, bahai khe manai, aboni bagwi ma chaitoknai, abono manwi mano, manwi thangnai. Aboni bagwi no je dopharok naharmung gwnang, imang gwnang dopha, borok kuchuk kagwi. Imang kwmajak dopha, borok komorwi ma thango. Abo kwrwngrok, kelemba rogo swijak chwng nugo. Aboni bagwi naharmung kwrwi dopha, ang taklaini bisingo twma khainai, boni pore chwng twma khainai, obo hai khe nini bwkha-o jodi sapjak kwrwi wngkha khe, sabwi maya wngkha khe, o imang kwrwini lama wngkha khe lama thagwi thango. Aboni bagwi, without vision, people perish hwnwi se kok sajago. Naharmung kwrwi dopha, komorwi ma thango. Aboni bagwi naharmung gwnang chwng ma wngnai. Aro chwng tini hukumu mukumu suru tongthoknani bagwi, rwchanani bagwi simi chini o panda ya. Tongthokmani bisingtwi, rwchap laimani bisingtwi, chini hukumu no mwthangmani bisingtwi, chwng sak sakno, chini nukhungno dophano bwskang twlangnani bagwi, o world abo globalization ni jugo, competition ni jugo, o dophano mwthangwi teibo kwrak khe twlangnani, aboni bagwi se o panda. Aboni bagwi je chini o borok dopha o Tipra hasteni joto lukurokno koboknai. Nirokni life no, nirokni nukhungno kwrwng, kaham, biyal kwrwi, kwbangma scheme, kwbangma samungo nirok kwrwngnani musu khe sakthar di, jogajog tong di, joto lama mannai, bisi kwtalni hamari jotoni nok nogo thangnai. Tini oro cultural program ni bisingtwi phano ang belai kheno kha tongo. Bharat sorkar tabok Modi ni netradi no, Modi je dynamic under the dynamic leadership Modi, o Modi ni bisingtwi o kaisa kaisa dopha ontim bektitto, bikra khangra thak sukjak, kwlaijak dopha tabok chaitogwi tongmani jora. Aboni bagwi thangnai kwbangma bisigo o Tipra ha serjak ya. Bharat borso ni kune kune borok sini ya Tipra hano. Chwng kuno jaga thang khe, Delhi thang khe, nirok boroni phai hi sing khe, Tipra ni phai hi sing khe, Tipra kidar hi singjago. Kintu tabok chini dynamic leadership Narendra Modi ni netritadino o Tripura tabok Bharat borso ni bwkha o kaisa bokri hai habwi thangkha. O Tripura hano daktino shreshto Tripura super state swnamnani bagwi Modi swmai tangjak. Nirok o super state no nana de musuk musuk ya khwnai tongnai rok kisa khorang tisa le. O Tripura hano chwng sasa Tripura swnamnai hwnwi Pradhan Mantri Modi chwngno kok rwkha. Nirok swnamjaknai de swnamjak ya? Siring siring tongkhe maya keplenai. O Tripura ha chwng sasa swnamnani bagwi Modi kok rwkha. Nirok swnamjaknai de swnamjak ya? Swnamjaknai de swnamjak ya? Nirok khorang tisa maya khe nirokni manthai bata bo keplei thangnai. Aboni bagwi khorang tisa di. Sakni manthai no swng di, nanani swrwng di, nanani rwng di. Phiya ba tabok kok thaisa muito mano. Chini dopha rok kha kosong ni borok. Belai khe kha kwlai, kha kosong. Sakni birmani dukho ni kosto sarak ya, lasi bo khorang tisarak ya. Abdei khe manthai batai bo keplaiwi thangwi ma rwk ya. Aboni bagwi o dopha teibo kuchugo ma thangnai, teibo kubuk mangnai. Phiya ba chwng waisa waisa nugo o dopha. Bwsak hamjak laima gwnang, khakchang laima gwnang. Phiya ba waisa waisa sabri conspiracy, sabri sokronto bai o dopha sak bai sak bulainani, walainani, khamrelainani, kaisa no kaisa musulainani, aborok no chini dopha ni culture ya. Aborok chini dopha ni culture ya. Abo buino sorok nagwi swrwngwi tongmung khe o dopha komor nai. Aboni bagwi walaimani, suklaimani, abo sak sani si. Sak sakni lama no sak swkmani si. Tini o panda ni bisingtwi nirok no kaisa kok kotor, kok kwplai nirok ni kha o muitu narwknani bagwi sango. O ha nokha tal hayung tongsak, o ha ni bwsarok, borok dopharok kusung kusung kwthang tongnai. A kwthang tongthani o nini rule twma wngnai. Abo se nini jotoni slai uansukmung kotor ma wngnai. Aboni bagwi achai phaikha thwi thangkha, mangsa mari kwrwi, abo twi magrang khe bwtang di. Achai phaikha mungsa yang khai thangnai. Desh ni bagwi khaimaya, nukhung ni bagwi pha khainai, nukhung ni bagwi khaimaya, somaj ni bagwi pha khainai. Obo hai kaisa nirokni mind o, nirokni bwkha o kaisa swmai tang di, nirok bo kaisa manai. Tei chini bwsa bwtwi rokno bwskang twlangnani bagwi swrwng thani o belai kheno jotono kha rw di. Bwsa bwtwi no kaham khe guide khaiwi ja di. Tabuk technology ni world o kwbangma subida tongo. O subida no nwng jodi ojonoi twi maya wngkhang khe, kaisa kereng kotomani disa, muni mala, kaisa kereng kotoma go. Isor ni thani o bo sankha, ano muni mala rw di, duniya bor swngchar ni nuknai jak. Isor bono sakha, nono ang muni mala rw khe, nwng a muni mala no hojom de khai mano. Bo sago, Isor, ang je khe phano ang muni mala ang hojom khainai, nwng ano muni mala rw di. Bhagabano samang, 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 bo muni mala rwjakha. Abo sa muni mala aswk khe chwng sasa, joto bai no jealous nangjakha, bo bo sekha, bo bo sekha, jibono santi sing liya. Tamni bagwi, ojon khe kaima khe se mala, ojon khe kaimaya khe jala. O technology ni world wngkha omotwi hai. Nwng kana rwng khe se abo technology ni nini positive result manai. Jodi o technology no nwng use khaina rwngya wngkhang khe nini negative result wngnai. Nogo chwrai chwrai ni yago yago mobile. Mobile bai sapung hopung. Obo hai buma bupha rok chini kwbangma tongo. Je bwsano mobile yaphai rwo, buma bupha bwsano abo bai no care khaikha, tei bwsa bwtwi kaham khe time rwjak ya. O mobile bai sapung hopung chwrai rok tongmani. Bwswk jora tei chini society ni, chini health, tei chini mentality, chini spiritual, joto digi ni aboni bagwi bwswk khoti wngwi tongo, abono chwng anuman khai maya. Aboni bagwi joto buma, bupha, guardian, society no chwng tei belai alert ma wngnai. Technology ni world o tabuk computer, jotono technology use khainai, phiya ba srai srai rokno belai kheno naikolmung kaham ma naikolnai, je jaga o chwng bwswk jora tei srwngna rinai, bono kaham khe naikolmung ni bisingtwi ma srwngnai. Aboni bagwi ang tei kwbang kok sanani thangya, tini 2024 ni bisi kwtal ni kobokmung mano tongnai, je chini hukumu mukumu no mwthang thangnani thangthani go, kephek manwi samung drug, abo chini culture ya. Walai bulai chini culture ya. Tong kwchang sa kwchang, takhuk bukhuk kwthalaimung, bisi kwtal malailaimung, khulumlaimung, borom rolaimung, srwnglaimung. Tabo world, o Bharat borsa ha, sogwi kha talo, sogwi kha salo, nokha saka o thangwi tongkha, otoso chini o borok dopha chwng tabuk bo chukya khongwi tongkhe, o swngcharo baksa bachagwi thangwi khanai. Aboni bagwi jotoni thani kobokmung narwgo, chwng baksa khlaiwi jotono chapjagwi bachanai, aboni bagwi kaham lamago chwng thangnai. Hamyano chwng yakarnai, walaimung, musulaimung, nasalaimungno chwng khibinai. Aphrono o dopha, o Tripura ha tei Bharat ha kotor kwplai wngnai. Aboni bagwi ang tini tei kwbang kok saya, o hukumu mukumu saltham rogwi solenai, jotono o hukumu mukumu bisingtwi, khakchangma bisingtwi, malaimung, tongthoklaimung, jaiti gusti sinilaimung wngthung, tei kaham no srwnglaimung wngthung, drug no mwthagwi mathung, chwrai khwnairokno rokha khai mathung, tei o somaj tei dopha kuchuk kathung. Abono diyawi tinini o pandani kok bokhri no nirokni jotoni thani yaphare ani kokno oro mwthago, Tripura ha, Bharat ha, kotor hama kwplai wngthung.